Allora, bonghjornu, eiu mi chjamu Zà Margarita è facciu parte di a squadra di u Teatru Nustrali. È aghju persu, figliulè, aghju persu parchì ci anu missu in una trappula per una quistione, lui, era strettu strettu, sà. Vladì, Vladà, una spezia di canzona cusì, ùn hà micca pughjatu tantu u cosu, u cosu, chì sà, u funzi. Chì li facciu? Sapete, eiu aghju fattu a pastora, ùn sò micca troppu andata à a scola, sò andata à pascia i pecuri sottu i puntali in Cutuli, allora à a scola sò andata pocu è micca, ma mi sò sbrugliata quantunque, falli russi. È bè, à mè m'hà piaciutu dinò a raffica. È po dopu m'hà piaciutu dinò a carta ceca. È bè, m'hè piaciuta cusì, parchì cum'è sò guasi ceca anch'eiu, cosa facciu? Sò sulidaria cù i cechi. Carta ceca, è bè, eiu dicu, Margarita ceca. Nò, hè vera, m'hè piaciuta parchì era variata appena di più. È dopu, figliulè, chì era propiu difficiule, hè stata a trappula. Ci hà intrappulatu. Aghju imparatu assai cosi, iè, iè, iè. Aghju imparatu sti spezii di canzoni inglesi quì, a stringa, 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 cosi cusì, chì eiu parlu inglese, ùn capiscu micca. È po aghju imparatu dinò quistioni chì ùn sapiu micca. È avanti sò chì di più. À mè ùn vulia mai mora, parchì tutti i ghjorni n'imparava una. È cusì sò chì. È m'hè piaciuta l'emissione, è po un accolta di trinca, ci hè da dì chì hè una bella emissione, è po c'era un spiritu di fratellanza cusì, era suciale, ciò chì mi piace à mè, sì, è ci hè un scambiu, un scambiu trà i squadri, una spartera, è po sò cascati incù i Gongoni. Oh, mi piacenu sti ghjuvanotti di Bastia. È cusì, è mi face vede chì a cultura, è bè, hè à pallamanu cusì. Un rigalu, un bellu libru, l'aghju à rigalà à u me nipote Ghjuacchinu, parchì l'imparu à leghje, ci sò belle imagini cusì annantu, cusì farà u ghjiru di Corsica. È una cosa, asculta, vi dicu francu è chjaru, vi possu dì? È bè, preferiscu u libru chè a tabletta, parchì a tabletta di cicculata l'aghju sempre, ma u libru sò scarsi, mi dà l'istruzzione u libru. Eiu poghju dà sempre à u me nipote. Iè, iè, hè bellu, bellu rigalu. Sò micca, è po eiu dicu, ùn aghju micca persu. Aghju vintu l'amicizia di assai persone oghje, hè vera. In stu ghjocu quì ùn si perde micca, si vince sempre di cunnosce calcosa di più, è aghju vintu l'amicizia d'assai ghjente. Sò cuntenta, figliulè, sò cuntenta, iè. Iè, scusa, sò cummossa, sò cummossa. È parchì aghju vulsutu participà à stu ghjocu, è parchì u scopu era a lingua corsa, soprattuttu. È chì eiu, a lingua corsa, è bè, sò di primura pà a lingua corsa, sempre pà fà avanzà a lingua, è quella hè un'emissione pà mè di trinca, parchì u scopu era a lingua corsa. Evviva a lingua corsa, figliulè! Ma sicuru, quandu vi pare, eh? È po m'anu fattu un bellu caffè, fritteddi, cum'è i fritteddi, i boni fritteddi, canistrelli. Livia, una zitella, oh, cusì graziosa, Vitale ùn si ne parla, eh? Ah, Vitale hè un bellu ghjuvanottu, è po Carta Ceca, oh, oh, chì tippetta ch'ella hè Carta Ceca. Hè una bella squadra, ringraziu à tutti quelli di a squadra tecnica di Nucciadilla, parchì questi sò tutti quì, sempre quì à l'accorta, pà vene à vede s'è no avemu bisognu di calcosa, una bella squadra, voltu quandu vi pare.